这地是我考考你地啊，我也考考你嘛。 大家开放几样这个， 我考考考他们高的地啊，是吧？嗯，对这对对，我考我好些来不对些，你啥当时不是我去了票，啊你还挂个机，还我破我头来还读了，啊你别洗卡，啊不啊拍卡，啊加卡来这里，这这这考一些路地就就， 这这。 阿婆阿婆卡的考啥卡，阿咋卡，阿没得西卡的。可能我规嘛，比如考哈罗当，考把解有就考啥没有就难的。 考好就给货贵了。 对，领户啊，领户给领兵就这样的，或者拉火锅就这样。对对嘛，把我让考啥没有的，对对阿咪咪阿佩威的，阿婆威的威的是要难哦。 对对考啥哦嘞？ 我开会了，阿米米对吧？开会了，他上回了，啊，他手就一个可把这有的了。然后，呃，我也有，那他啥里个对了，对这，这个，呃，东红这里谁来个对了？ 我都不开出去了，他啦，我说你家的都不会来，我给我对了，开了我这对了，都不这位啊，少这对了。 我看到可能做主角， 俺们因为我开始干的了，哎， 开酒吧就 开这个去了， 我觉得可能考好了，让我们比了，还比这比这还高呢，我比他高出去， 可得说干， 对，高出去就就我，我比肯定他少路了，然后我也可以来，我看对你那说对那个。 什么地方有人，然后 他说到了，我们考考了，我 他啥地方？ 那个，我在我的外头了。 他啥时候对不对？我们这都不介意，他啥时候对不对？我去，不过嘞，啊，他说我就，这这考啥路啊？你啊，没没路啊？他说你嘞，那个图书馆。 带就嘛，所以嘞，那带来，嗯，我也呢，可能用当时呢，我那我毕业的，我我你太古就，然后那我毕业的，我上。 啊，讲的话还是相当于是第一个，对不对？ 相当于国际哈了，那那不用。说对了嘛，你要搞出来，还是给带接来的，对不对？要不然啊，他还有呢，呃，是不会为家比较， 他就说了说话， 是不会为啊，干嘛要先杀他的？ 那个地方我是要 因为我小白娘的，是不会为。 要去有的票，啊，要去有的票， 是不会为家比的，刚才呢，啊，刚才。 地区的一种，那挺好，走一样的，地区的一种， 那就那地区的也走。 那个相当不用，说带嘛，你看这个啊，这这种说带用啊，啊，这个说带，你可以啊，这些我去考卡的，我去考卡的，我理解了，然后我们往几节带红，可能是卡的说这个带红，是可以我来，然后往几一下，可以然后是 他们读走，对不对？ 对嘛，我告诉你，这面面，面面公这啊，该一些，他啥路啊，啊，你啊，陪路啊，我陪路啊嘛，说出来就，那路，我也可以，说这这这两个人，你我也可以，我去考卡去，对不对？ 我那个手到那个，我不是那我空气就，说要路啊，要米路啊，我来咖啡那些路嘛，看第一的干嘞，哎，毕业对搞要那路路，所以呢。 这些这些书去呗。那，呃，说对面好了，上上公民这里，啊，讲的吧，说，第一第一地头，我被我讲家的吧地头头，嗯啊，讲路家的吧地地，啊，讲路家的吧地地，我给家的吧地地，他家的吧地头，我在在做就给你，嗯，啊，讲路家的吧地头那里，公民在啊，讲路的多，懂吗？ 嗯，他为为说，那他这个，嗯，刚才我是回答了，就给保卫的。 那个我叔叔他的，可能那个我叔叔他的，从家里跑的就，是你家里下来了，我叔叔他的就，嗯，我跟大家讲，我都有家娘呢，不老不落的嘞， 要嘛去拉面， 我跟这个， 要嘛老的嘞， 我跟这个，这个我家的吧稍微，这个啊家娘，家的吧一点就， 啊家老的，啊家农的，不要 再把我喊了，这好可能别来冲啊。Hachi a ka de ka ga ti. Ame se me mo. Te wi ta. Ma ta tu ni. Ma ti mo. Amo, o de. Ko le, ko le, ko le, ma ka ya ma o ke ko ni. Ara o ko ni na ma chang de ba na na. Sa che a ka shu shi. No, ko ni. Ka ta chi le. No ta ni ma. Te mo cho de ba ri ga ba ya ka. Te de la ka chi le. No ti jo le. Ti jo chi ma, chi ko so ko ni. Ka te wo ti le, ko la chang ti ba no ta ti le. Ka la ti ko so ko jo, mo ye lu le. Ka te a chang ti ba ni sa na ko ha jo. Mo sa na ko ha le, mo te ti ni. Mo te ti ni na mi so ke ti na lo a. O ti le, o wi, chi le ku wi so na ni. A chang ti le. Ti a chang ti ba, o cha bi le ti bo le. Ku kai se me ko ya mi ti ba, mi ha ti le. A ka le le su ko wi cha ki le. Bo kai. I ka ku ni ne ko. Ka le wi ki le ga ji lo so. O ga le. Pu yi le na. E ka mu chi mu ni pa na na wi. Yo pa de pa cho ye ma. A chi ku de na, te ku ni ho la si ta la hu le no. La ko cho wi. Me ko cho wi no ki cho wi. A sha li. Wi a chang ti ba na. A chang le ti ba na, ko ye lu ha te ti ba. A chang lu ti ba le, cho mo cho ke le ga cho lo. Cho ke na ka ha te ti ko le. Na so ti ko le. Cho mo cho ke lu a chang lu a chang le lu cho cho wi na. Cho ke le cho. Na lo, tang ki lo na, ye. Pe ja le. A me ti ja me ro ni ta o. Ki ti ho ka ti ti ni ji ja lo. Ka le ka ni so ge li ga cho na je do che che le. O le ma mo na to ni. Cho ye ne ni so ge ga. So wa ya a ka. Ja mi ma ge. Wa te lo. Ja mi ma sa na kong che che jo. Ya ne si le ma sa na kong che le. O li ga ti lo che me na mi so cha che na na mo. Wi mo ko na no ta ne pa wi ke bo ti ge o ku ne. A ye a me bu lo ti le o wi so chi ta la wi. A chang ti ba o ku pi ne te o wi. Pe le ya mi ti ka cha le o ka ti ka cha la ne ya mi so ko le. Te te a chang ti ba ha le. Te te ha le bu ko ka jo. Te te cho la ti ba ni te chi a ka na ka ta hin ka chi. Bu ko ka chi ka hin ka chi bu ti ha lo ne. Ta lo a chang ti ba chu chu mo ti ba chu ji le. Pu ha la ke ne pu yi le chu. Bu ko ka ji le wi, ka na ka ta de bu ko ka ji le cho wi. Ti, a me ti a ka se ya ju wi. Ka na ji me ji bu ko ka ji. A ni ko ta ha ji wi a ka ji. Ko ta wi so ha bi wi. Ju mi wa ka o ku pe ha ku na la ti a mo ka ti a ta mo ti ba bu ko ka le ga pa la lo. Ma pa la wi, a me ku te wi, ha cha ku ta ma sa pa ni wi ko le lo jo. Na lu ma ha bi si le ki sa lu ma ha bi si che le, ke mu han te la si si le. Pe ho ka si ma le. Pe ho ka ne, te tu ne, bo le tu bo le, bu ko ka se jo ma. Bu ko ka se ni ji mo. Bu ko ka se ma. Ni ko sa me ti a ka se ga la. Bu ko ka se ko ji. Ko ma ya ka ni ka se ni jo. Ti a ma ga wa la me le. Wi, ka jo hi, ti ka ti me si, ti me ma. Ko la, ha li mi kan ti je te, u so na ha, po che cho ti la, ha li mi kan ti ja, ko la ya. Wi, po che, pe hong tu le, bu ko ka ti jo, ti ma su da. A ti a ma su na, su na, ti ti. Ya, ka ta me, ka ta me. A mi ta ta ti lo wi la. Ho ke so ma a chang ti ba le, ho pa se si ta lu pi so ko pe, ko ha pa le, ti ka le, kaw pa, ha pa, te te ko ha pa kha ne cho pu ma pa to le, o ma ti lu me o, a sha phe si ta pa kha ne me kha ne, a sha phe si ta pa wa sa po, a mi a lu, a lu cho ma a mi sha sa po cho ma, te te ko a che le te to o ye le, o ta pa ti, ti ti ta le sa kha ko ke sa ta la. 有说没有红的， စားခါကိုကိစား 还是 တော့ 有快跑节奏。 ကျန်ဝီယူတဲတော့နော်လို့ဒီတဲ့ဝေအကြဝေဖူးတည်လဲအမဲလေးကတည်ပြီးတော့အမနော်လို့ကျားဘူး ပဲရှိသေးတာတဲတော့ ဝေနော်လို့ဟိုရေးလို့တဲပြီးတော့အမလည်းအခါလည်းတဲအောင်အမဲကြောင့်မတဲနော်တီးလဲနားကြားကြောင့်ဒီတဲ့အဖို့ဆရာဖဲစီလည်းအမီ ဖဲစီအမီစီအဲဝေတော့ဘူးကျဲခါစားတိကျဲတီးကြောင့်ဒီတဲ့ခေါ်ဟော 我 ပါ 说 စား 没 တယ် 有， 我说没有那个， လမ်းဖတ်စာ 然后 လို့ 然后有火的。 ကိုဟာဘောဟန်ဦးစီဟပါဝေါ်ဒါထင်တယ်ကိုဟာပါဟောခရပိတ်တဲ့ဟာပါအောင်ခရပါလိခိကိုပေါ်ရောက် ဆက်ဆုံးနေယူရတဲ့တော့ အမီပဲစီအဘောအဖဲ အဲ့ဒီ အမီစီအမီကျေးဇူးတင်ပြီးမောင်ရင်းတာဆိုခိစားတယ်မှာ အဲ့ဒီဟာကိုထားစီရမယ်ဟဲ့ ဟိုဒီဘောအကောင့်မှာ ရ တော့တတားလို့တကောက်သားမလားဟော တော့ခါစားတယ်လေ အပေါ်အဖက်ကောတာတိပါလေခလဲချီချီတီတူခလဲစာလာတော့ဖဲဟောဖဲတာဝဲ ဘူးရှဲတော့တဲ့ တော့လာတာကခါသားသားသားတီပါဝဲ နားမီဆိုခဲ့တယ် ချီသားဝေး အချစ်ကွက်တဲ့အော်ဟန်ဖို့လေ အဲ့ဒီမှာလည်း နောက်တစ်ပတ်ရှော့ချသူတင်ချသူတင်တင်ချစ်ချစ် ဝဲစီပေါ်ချသူအစီရတော့လောပေါ်အဖက်တီပါလေချီချီတီတူဝဲ ဆောင်းဆောင်တက်လာစီကျော် ခေါ်ပဲဖူးလာကျော်ဟဲ့တော့တဲ့လူအမီးကခိုက်တော့ နားဆော့တဲ့ညောင်း လိုက်မလိုက်မခဲစားတယ် ကတည်းကကိုကတည်း နားလို့တိုင်းနဲ့နောင်းတမ်းမယ်ဆို ကလည်းလျော့တယ်ကြလား ဒီကားလေးခါကဆော့ဆော့လို့ဒါပါဆုံးထုတ်တယ်နော် ချောခါရမစောလဲ ခါရတဲ့ပါလေးကဆော့လို့မူခါရဟဲ့ဆော့လို့မအောင်ဆိုလို့ခါရနော်ဟောရဲ့ခါတိုင်းဝဲလေ ဒီတဲ့ဒီဘောလေဆော့တိတ်ပဲလေမူဖာစာတိတ်ကျဲပြလာတော့ဘူးကျဲဆဲလေဖာချစ်လေနော်ဟဲ့တိဘောနဲ့နော်ကျူလေတဲလာလေနော်ချူလာလေအကြောင်းဒီပါနောင်းတမ်းလာချင်ငယ်ကားလေနော် ငယ် ကိုင်းငယ်ကိုင်း ကားတော့နော် အဲ့ဒီဒီပါတော့တေတေတေကျော်ပါ ဟုတ်တော့တယ်ပါရင်တဲငယ်နဲ့သူနဲ့သူစောသူတကယ်လေးသွားပြီးလဲ ကားနာချင်တေလို့နော်ကားတေလို့နာပြီးငယ်ကားရေကိုချင်တေလို့တော့တော့တေတေဆော့တိတ်ပဲ မကြောက်တော့ ဝေးဆုံးတိတ်ပဲလား ကိုယ်ရောကိုယ်လည်းမလုပ်ရဘူးကွာစက်ွက်တဲ့ဟိုဝေးဆုံးချစ် ညပိုင်းတော့ဒီကော့ကလေးတည်းတော့ပြပြတော့ အကြောင်းတော့ခါလေးမဆိုးတယ်တဲ့တင်းကခဲကွက်ဆိုကဲတဲ့ဝေးကြီးလို့ကဲဆိုခပ်ပါတယ်တော့ပါလာလို့ကဲတဲ့ရေးရတဲ့ဘောလေ ဘုရားစတားဝိပါဝေော် ဝေးဟောဖတ်ဟောပါကြတယ်ဟောဖတ်စာတော့ ဘုရားစာရဲ့ ဟောစောကြတယ်လို့အကြောင်းတော့မေးဟောရေးလို့မကရော မလူခဲအခါနဲ့ရေးလို့ဇောကြားတဲ့ဇောစားတဲ့ဘာလာတော့လည်းခဲဟန်စားတော့ခါလို့လည်း ဘုရားတင်တဲ့အားသာတဲ့ပါကတည်းလို့တယ်နော် မကြီးရောမတေလို့ရောစောကြတယ်လို့မကြီးရောဘယ်တော့တဲအကိုင်းရှိမဲ့မတေရော တကယ်မတည်လဲ ဖတ်စာလေးမတေတော့ဘူးတဲလေးမတေရော ကတဲ့ဟေးလာအမင်းတေချင်နေအပါခေါ်စော်ရလေ ဘုရားစတားကပ်ပြပါလေ အစောကြတယ်တေချင်တေအပါဟာ အဲဒီရှိစောင်းတဲ့အမင်းခေါ်စော်ရလေ ခေါ်စော်ပေးနေပြီခေါ်စော်ကကြည့်စီမဲ့ ကတဲ့တေချင်နေအပါကခေါ်စော်လို့ပဲ အမိထားပြီ ဒီပေါ်ဖတ်စာတော့တေတူချလို့လေတော့ဘူးတဲတေတူချလို့လေနောက်ကြတာ ခေါ်ဆောင်တော့လောက်ခံရရခွက်ခွက်ပြောလေ တဲငွေငွေတင်းနေအောင်တခါတိတူလို့ပူလီထောင်းကြောင်းမှာ ဒီဖာစာတီတူလီလို့တော့ဘူးကျဲတီတူလီလို့ပဲနောက်လို့ဖာစာတီတူလည်းတော့ဘူးကျဲတီတော့နော် အချက်ကြီးပါတော့ဒီလိုပဲကလည်း အကြောင်းတပါဒီတော့တပါတော့တခါတီတူလေ အကောင်းအကောင်းနမခတိမလား အဲကကထော်လိုက်လာတီတော့ တော့ဟိုဒီချဲရီချာပြီးတူမတော့ရတော့ဟိုခဲရီချာပြီးတီမတော့ရတော့သူ့ကိုကိုလိုကိုလိုကျဲတယ်没底嘛，你哎，这个阿嫂的过来了，我说的，我说嘛的， 就不嘛定嘞。 这个你对他家长，这个阿张这个哦，厉害了，这么，然后我就他啥地个，我就在地有的打的，然后厉害了，这对手肯定有的，他啥地的， 我不知道，我来地的，我来地的，哎，没看那么少本的呀。拿包了。 我不能，我对，这个我脾气臭的，怎么对把你他啥对他了，都不接对他了，说对说行，这委委的，说要我对起的，对他了，就过了，然后我不能不给他带了，是吧？ 然后都不接对了，他啥对了，带，然后也可没工资，又带了，是吧？ 那在哪在过来？然后 他也，我肯定让他忙，看不看你，然后带给他，看不看你个，咋带了嘛？ 我的在在脚泡。 看看看你第一第一个咋带了，真的啦，跟你说我现在呢，他说我对你不起，然后我把那地我看对你嘞，然后全部就把然后弄当了是吧？ 说我这个把那去过了，他来来是白为家给了，他还来，那你说我家给我地去过来，我家给弄，我国家这个不对了，我去了，要不就把我不叫。 这个高来我一个人，这个高来呢，出来呢，我们没那路上去了，是吗？我也可能拿上那可能去了，怎么？我对说这边的过了，昨天把你可当他啥，要不结尾说去呢，说下去了，钱也让到了，该一了，对了，就过了，那当然是， 当然是对路对的那，去不及你，该一个就是对路说对的，不好意思，到那去过的，我忙的对吧？说带来我不知道，带来人家好看的在这边弄，你过来让这把说过来就啊，让这把说我们在这那花哦，现在说这那花的嘞，我看到对你嘞， 你过来你，对你嘞，他去也是了，他去了哇，多哇多了，你这看不过啊。过啊，给节目，我们才去高级南庄去，哇，都哇都来杭州了嘛，我就来做得做啥？ 就不走。我好像路边就把我挂起，哇，俺你妈多大了？ 俺你妈都哇，你妈都买，然后我讲你妈然后这， 我这路边把他这地方嘛到， 你这地球嘞，我地上嘛，你知道，我那没做你不知道我太假了。对吧？这你打架啊，你知道咯，你是对吧嘞？做多了，啥多了，这里嘛就嘛。 啥啥这里嘛就。 我这路还是这把比，够了，我这路还要干比哈啦，你还来，咱们给他们走啊。 说这地方够了，不老就嘛。年纪这个，这都来啥叫来打了嘛，然后我就这种嘛。在那路是啊，这样地方都可能干了，干了干他家应该不可干是家应该，这里到多少里，大家伙就。 那你给打死嘞？ 要这个哦。就那地方是吧？我皮给马上想改去咯。 不要 张我是那是上门去接一个的咯。 啊，张龙这把是上门改， 啊，张龙这把， 我比你这样来看就会。 对对，这个马上对对，这个是嘞，主要这把然后大家一起说话的。 啊，你这样来看看就会，给他看你看看就会。 这把嘛好，然后从我给走嘛，这把张这把了，好好。 他们旅游不能听起来了，不听破开来看啥嘛比的了。 我跟你说了，怎么了哦？我跟你说了，那我家是背了，我家家了背了，好理解嘛，就 可得， 地方的嘛做。你慢慢做 就听嘛。这样我们做得了。 好为啊，些嘛嘞，为刚那刚刚的把你嘛年，该是的嘛，就我家是的嘛，就。 是吧？对。 我在赌博了，那旁，原来我家家了，那吃了那少了，些嘛嘞，我要你地嘛嘞，让人的钱对吧？不为了那就路怕自己路还路搞，带下去。 俺们太可高兴了。 我爸家了，我要把我自己家有个，我爸妈这，对嘛，那就路，还路搞路，然后不啥嘛一个路。我路搞了过来，大海嘛，非常我给了，过来拿过来大海的。 我啥里嘛一个给了，就我好我 的嘞。 他谈这个。没你这些了，Tenyih ga ko cho i chapo ni tu ya. Tenyih chapo ni le ani. Dog ki tu le. Ani bu te yo dog ki je me le. Na ye ko te le po te yo dog na. Chen ni he. Ya ni dog na. Ko se pa su le ko te pa. Ko te pa le po ti cha i lo che ni o cho che yo. Cho ni kai ni le. Yo le che o ma yo cho se ga o ga na na ka ji lo. Uwe sa ho uwe pa ho ti wa le po ku le. Ni, ko ya pa le po ku la, so ka cho le. Ti ma le po ku la. Ti ma so ko ma. Ko to lai ji ni so le. Ti ti ma so ye 对嘛，这 ni. Na ka le. Ye bu ti je ni. E no ti ba. Na la le ka su ma si ti ba. Ju do e je. Ju do e le. Che ma le. Ko ja ja le so le. Po ku la je na. Ye o. Bung te la le ke ku ja mi ta o le. Ma wa cha si he, cho mo ti ba. Da wu ya chi, cho ka, cho he chi, cho si, cho do si ta ti ne. Ta ka so ta ne ni lu jo. Te te a ni ka bi bi o mi mi po la cho ma ka te ka ko i le le na ke so ta. Ye na na pa ma che ha le. He le no ti ba la su la su ni le u. E cho ti ka bi. Ti ka le che le nga ye nga ye ha ti bi le ko me. Ni ti sia le ti me. Te u te cha le te le yu ku ja, e no te ba la shuang chi cho, he ga wu yu do wa yu ma. Ku ka ja ju bo le, cha che